Kuha kandila. Sige na, ano yung kansaan? Ano po? Saan 5? 5. Adi, adi, sa lingkak ko. So, 2, darwa po. Ako po. May nabi mo na, tamo ko na ka na may tao. Sige po. Sindihan ko man sana. As kuwar, 5 na sana. Sige po. Ako po, sadto po, nakasindi man. Oh, ako na, doon. Sige po. Salamat. Alam ko sa. Oh, on the brother. Agi, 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 agi. Diyan, diyan, takot ka na sa upos. Nagkuha kaya ako. Nag-record ako. Ganun ko sa Iriga. Sa Iriga. Around lang ako. Huwag ka na, bubuki kang masig. Amo, sige, sige, ingat. Ito po, pansit. Brother. Akan tulong ng babaga nga sa sapon, pila pa. Oo, Mamesa di ate? Mga upat, lima. Darawa. Buwan na. Kaya ako, pag ako nagkukuha, mga dalawa. Saka itinda mo. So, talaga.